Чилин юкьвай вацӀ ва я кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди. Лезги мектебда Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир. Валлагь, чӀуру тегьер я, чаз машгьур я кьел-фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур-къалхан тир, тухудайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал? Лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Салам алейкум, гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, азиз тир балаяр! 1999 лагьай йисуз ЮНЕСКОдин Генеральный конференцияди хайи чӀалар хуьнин макьсаддалди 21 лагьай февраль дуьньядин дидед чӀалар хуьдай югъ яз тайинарна. 2000 лагьай йисалай гатӀунна гьар са миллетди хайи чӀалан югъ къейдзава. ЧӀал амачирла, халкьни амукьдач. Яни чӀал авачир халкь миллет туш. ЧӀалар квахьунин гьерекат са чӀавузни акъвазнач. Дуьньяда гьар вацра, гьатта гьар гьафтеда са чӀал квахьзавайди фадлай малум я. Хайи чӀал ва эдебият гьар са инсандин девлет я. Ам хуьн чи гьар садан пак буржи я. КӀелиз-кхьиз лезги чӀалал чна мектебдиз сифте кам къачур йикъалай башламишзава. И важиблу кӀвалах сифте классрин муаллимри хиве жезва. Лезги чӀалал хъсандаказ кӀелиз-кхьинин диб гъвечӀи классрилай гатӀунзава. Ахьтин муаллимрикай рахайтӀа, завай жеда лугьуз: Наврузова Гуьлхалум Камиловна, Мирзоева Жейран Аслановна, Жигерова Жамила Гаджимирзоевна, Нурметова Афият Айнудиновна. И муаллимрин кӀвалах лезги чӀал хуьнин кӀвалахда лап самбар я. ЧӀалакай ихтилат авун патал чи Эминхуьруьн мектебдин муаллим ва гьакӀни лезги чӀалаз дериндай фикир гузвай муаллим Гуьлхалум Камиловнадиз теклифзава. Салам алейкум, играми ватанэгьлияр! Гьелбетда, 21 лагьай февраль вири дуьньядин дидейрин чӀаларин югъ яз къейдзава. Адан мана-метлеб чна чи хайи чӀалаз кӀанивал къалурун я. Къуй чи чӀал гегьенш, гужлу хьурай. Зи лезги чӀал, зи хазина. Хайи чӀалалди кӀел-кхьин тийижир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я, лугьузва халкьдин мисалда. Вучиз лагьайтӀа, чӀал халкьдин абур, тарих, руьгьдин хазина я. Малум тирвал, чилин винел 3000-див агакьна чӀалар ала. Амма гьардаз вичин дидедин чӀал сергьят авачир кьван багьа я. Жуван дидедин чӀал хъсандиз чир хьун — им маса чӀаларни чирунин куьмек я. Дидед чӀала чаз сифте яз чирвилерин алемдиз рехъ ачухарзава, чи акьул-къанажагъ артухарзава. Дидедин чӀалан ширинвал чна дидедин некӀедихъ галаз кьабулзава ва гьар са къанажагълу инсанди ам вичин уьмуьрдин эхирдалди лап са зурба нямет яз хвена кӀанда. ГьакӀ хьайила, чӀалав къадирлувал, гегьеншвал генани хъсандиз авун герек я. ЧӀал михьиз хуьн виридан буржийрикай сад я. Амма гьайиф хьи, хейлин инсанри и кар рикӀелай алудзава, абур чӀал хуьниз алахъзавач. Зи фикирдалди, чӀал хуьнин карда чи муаллимрин везифа чӀехи я. Муаллимди гьар са классда тухузвай лезги чӀалан сифте тарс чӀал кӀанаруниз, адан, яни чӀалан гуьрчегвилиз, тарихдиз бахшна кӀанда ва аялрин гьевес хкажна, абур хайи чӀалан кӀелуниз желб авун герек я. Эдебиятдин тарсарани чӀал кӀанаруниз еке таъсир ийизва. И эдебият — им руьгьдин тарс я лагьайтӀа жеда. Эдебиятдин кьилин дестек чӀал я. ЧӀал галачиз я эдебият, я халкь галачиз инсанни яшамиш жедач. Гьавиляй и кӀвалах кӀанардайла чна, муаллимрин сифте дидед чӀал, ватан, хайи халкь кӀанарна кӀанда. Алай девирда къизгъиндаказ чи яшайиш гьикӀ вилик физватӀа, чи чӀални хайи эдебият вилик физва. Чи муаллимрин кьилин везифа акьалтзавай несил хайи чӀал къакъат тавуниз рикӀ алаз тербияламишунин гузва. Амма гьайиф хьи, жуьреба-жуьре делилралди чаз и кар четин аквазва. Эгер чаз чи чӀал музейда, выставкада тамашиз эцигнавай затӀ хьана кӀанзаватӀа, гьар са хизанда, гьар са кӀвале, гьарма вуч къайгъуда хьун герек я. Заз чиз, чӀалал акьалтзавай аялдиз сифтени-сифте «диде» лугьуз чирайтӀа, адаз лайлай дидедин чӀалал ван хьайитӀа, мектебда адаз а чӀалан къадир чирайтӀа, адан рикӀелай садрани хайи дидедин чӀал алатдач. Къадирлуз эгечӀай къапуни геждалди къуллугъ ийида, лугьузва халкьдин мисалда. Иниз килигна, алмаздин къван муьрхъуь кьазвай туш, балугъдиз сирнав ийиз чирзавай туш. Ша чунни чи чӀалав къадирлувилелди эгечӀин. Эминхуьруьн мектебдин ученица Аликберова Каролинади хайи дидедин чӀалакай вичин фикирар лугьуда. Зи чӀал зи девлет я. Дуьньяда 6000-дав агакьна авай чӀаларикай сад лезги чӀал я. Миллетар сад ийизвайди, агудзавайди шаксуз чӀал я. ЧӀал чи халкьдин зурба хазина, девлет я. Лезги чӀалан диб сифтегьан классра эцигзава. Школадиз атай сифте йикъалай заз жуван чӀалал кӀелиз, кхьиз чирун гзаф хуш я. Чна халкьдин мецин эсеррилай башламишна, литературадин эсеррилай хкечӀна, вири эсерар чирзава. Гьар са эсердихъ вичин игит, акьул гудай къуват ава. Абур чаз яшамиш жез чирзава. ЧӀал, халкь, ватан кӀанарзава. Мисалар, мискӀалар лагьайтӀа, чи ата-бубайрин акьул, абурун ацукьун-къарагъун къалурзавай эсерар я. Амай эсерарни гзаф гуьрчег, аламатдин эсерар я. Чи чӀал халкьди дегь заманрилай инихъ гъиле яракь кьуна, хвена, къе чав вахканвай ядигар я. ЧӀал квадарун, им диде, ватан гадарун лагьай чӀал я. ЧӀал чи гуьзгуь я. Ада чаз алатай девир, тарих, бубайрин адетар хуьз куьмекзава. Къуй зи чӀала цавун вили бушлухра лув гурай. Зунни ам хуьз гьар легьзеда гьазур я. Шаиррикай рахайтӀа, чахъни, чи Эминхуьруьхъ, гьахьтин алакьунар авай шаирар ава. Абурун тӀварар кьуртӀа, лугьуз жеда: Жигерова Раижат Шерифовна, Османова Фатима Бугадиновна. Лезги чӀалакай жуван гафаралди кхьенвай шиир ава. Чи Раижат вахаз гаф гузва. Зи лезги чӀал. РикӀ секин туш чӀалакай зи, квахьзава чӀал, гьикӀин, вучин? Лезги чӀалан иесияр чӀал амачиз амукь тийин. Багьа я заз чӀал дидедин, рахаз кӀан я зазни къе. Мукъаят жен, квахь тавурай, чӀал язва чаз чи бине. Гьич къуватдай аватмир вун, зи лезги чӀал, викӀегь хьухь. Чи хайи чӀал, чи хайи чил гьамиша чи рикӀел хьухь. Сиве ширин мез жеда чи, чӀалаз гьуьрмет авурла, лезги халкь викӀегь жеда чи, чӀал велед хьиз хвейила. Мани «Чан диде» тамамарда чи медениятдин кӀвалин пешекар Аслан Селимов. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я чан, вун я чан диде. Къенин юкъузни амаз я пара, ви лайлайди ширин назик ван диде. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я чан, вун я чан диде. Къенин юкъузни амаз я пара, ви лайлайди ширин назик ван диде. Къуй зи бала фаде квехъ хьурай лугьуз, Ни вуна заз гудай, къуй зи бала фаде кекурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай, гагь гужахда кьадай, на заз темен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай, гагь гужахда кьадай, на заз темен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. КӀвалахилай хтайла, вун цӀай алатна, завди рахаз жедай куь чӀаларив. Лугьудачир хьина, хизан алатна, лайлай ягъиз жедай кьепӀин кӀваларив. КӀвалахилай хтайла, вун цӀай алатна, завди рахаз жедай куь чӀаларив. Лугьудачир хьина, хизан алатна, лайлай ягъиз жедай кьепӀин кӀваларив. Къуй зи бала фаде кекурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай. Къуй зи бала фаде кекурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай, гагь гужахда кьадай, на заз темен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай, гагь гужахда кьадай, на заз темен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай, гагь гужахда кьадай, на заз темен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатова: «Пака зи дидед чӀал квахьдайди чир жедалди, заз зун къедамаз кьена кӀанда», лагьана. Дидед чӀал квахьзавайла, рекьиз гьазур хьана кӀанда, ам хуьн патал дяведиз экъечӀна кӀанда. Заз инал Шагьабудин Шабатован гафар гъиз кӀанзава: зун къе рекьиз гьазур жезвач, зун хайи дидед чӀал хуьн патал женгиниз экъечӀзава. Зун бахтлу я и дуьньядал атана, гьар са кӀвалах за рикӀивай кьатӀана. Рахазва зун лезги чӀалал хайи тир, пай я ам заз Зулжалалди гайи тир. ГъвечӀи классдиз кӀелиз-кхьиз чирзавай, сифте партадихъ ацукьзавай аялриз къелем гъиле кьаз чириз зегьмет чӀугвазвай ва гьакӀни чи гьар са мярекатдин иштиракчи, чи Эминхуьруьн мектебдин муаллим Мирзоева Жейран Аслановнадиз лезги чӀалакай жуван фикирар лугьун патал гаф гузва. Дуьньядин винел вичин хайи дидедин чӀал авачир са халкьни гьич авайди туш. Дидедин чӀал, ам чаз дидедин некӀедихъ галаз, дамарра авай иви хьиз, кьиле авай мефт хьиз бахшнавай затӀ я. ЧӀал, алимри къейдзавайвал, гьар са халкьдин векилдиз ам сад-садахъ галаз рахун, вичин фикирар ачухдаказ лугьун, яб акалзавай кас дуьз гъавурда гьатун патал ишлемишзавай сенят, яракь лагьайтӀани жеда. А патал алай касдин рахунрихъ яб акалайла, чаз ада шадвал ийизвани, хажалатзавани, адетдин ихтилат-суьгьбет ийизвани чир жезва. ЧӀалахъ мад са кьетӀенвал ава, чӀалахъ сеслувал ава. Чавай са кьадар яргъал алай касдал жуваз вуч лугьуз кӀанзаватӀа, жуван фикир агакьаризни жезва. Лезги чӀални вичин хсуси кӀел-кхьин авай чӀаларикай я. Идалай вилик чи дидед чӀалал кӀел-кхьин авач лугьудайбурни хьана, амма тарихдин деринар ахтармишайла, къекъвейла, лезги чӀал эвелдай къванерал, чархарал кхьена, ахпа вичихъ Алпан гьукумат хьайила чир жезва. Адалай гуьгъуьнизни чал яракь гваз атай чапхунчийри чпин чӀалар ишлемишиз хьанайтӀани, чи арайра гьабуру кьабулиз тунвай алфавитралди ва дидедин чӀалал кхьей затӀар, документар, чилик акатна вара-зара хьанвай кхьинар чаз жагъизва. Чи баркаллу алимри абур кӀелзава. Дидедин чӀал чахъ гьа хайи йикъалай башламишна, ракъинин ишигъ хьиз, гъетерин нур хьиз, гьар декьикьада чи жигерри чӀугвазвай гьава хьиз, йикъа са шумуд сеферда незвай ризкьи ва хъвазвай яд хьиз агакьзава. Чаз гьар пакамлай няналди чи балайриз кьепӀинин кьилихъ дидейри язавай лайлаяр ван жезва. Радиодай, телевидениедай, школада тарсарай, хуьре-кӀвале ва кӀвалахда кеспидал ийизвай рахунрай ванер къвезва. ЧӀал булахдай къвезвай гьамгадин яд хьиз, къвердавай михьи жез, къвердавай хци жез чал агакьзава. Чна дидедин чӀалал кӀвалахни ийизва, чна адал дамахни. КӀвалах ам я, чун жуван чӀалал, лезги чӀалал рахазвай гьар гьи хуьруьз фейитӀани, масадан ва я маса чӀалан куьмек галачиз рахазва. Дамахни ам я хьи, вири чӀехи чӀалариз хас лишанар, гьар са затӀуниз лугьузвай хсуси тӀварар, гьар гьихьтин четин, гзаф фикирар санал кӀватӀна, лугьузвай ва я кхьенвай философиядин, эдебиятдин эсерар дидедин чӀалаз регьятдиз гъиз ва лугьуз жезва. Са гафуналди, лезги чӀал дуьньядин амай халкьарин чӀалар хьиз девлетлуни я, къиметлуни. Гьайиф хьи, са бязи инсанри дидедин чӀал ам гьина герек къвезвайди я лугьуз кваз такьазвай аяларни ава. Ам чӀалавай яргъаз хьун вичин кесибвал ва бедбахтвал тирди геж гъавурда акьада. Шегьерра яшамиш жезвай аялривай хайи ерийрал хтай вахтара абур бегьем гъавурда гьат тийиз, вичин фикир дидедин чӀалал лугьуз тежез къерехда акъвазава. Садбур сад-кьве йисуз патарал акъатайла, кьисмет хъхьана хуьруьн школайриз кӀелун давамариз хтун хъувурла, чаз дидедин чӀал хъсан чизмач лугьузва. Абур дуьз туш. Хайи чӀал тийижир инсан еке бахтуникай магьрум я, лугьузва халкьдин мисалда. Заз а бахтуникай магьрум жез кӀанзавач. Заз жуван дидедин чӀал кӀан ва я гьадал дамахзава. Заз лезги чӀал хуьнин тереф хуьзвай, лезги чӀалал шиирар кхьизвай ва чи гьар са мярекатдин иштиракчи, шаир ФатӀимат вахаз теклифзава. Гьуьрметлу зи лезги халкь, райондин агьалияр, чи мектебдин аялар, чи санал кӀвалахзавай муаллимар ва инал алай вири. Квез лезги чӀаларин югъ мубарак хьурай, къуй чи чӀал гужлу хьурай, чи халкьни вири сагъ-саламат хьуй. Чи Дагъустан гзаф миллетрикай ибарат ватан я. Гьар са миллетдихъни вичин хайи чӀал ава. Чахъни, лезгийрихъ, чи хайи дидедин чӀал, хайи лезги чӀал ава, чаз дидедихъ багьа. Гьавиляй гьар са шаирди вичин гафаралди къуват гана, чи чӀал гужлу авунва, адаз къуват ганва, жувни кхьинрал машгъул хьанвай инсан хьуниз килигна, къенин юкъуз за жувани чӀалаз бахшна кхьенва шиир, жуван гафаралди гьам безетмишнава, буюр, яб акала. Багьа я заз зи лезги чӀал, зи бахтунин куьлег я. Гъиле вугай уьмуьр гьалдай кьенерар, зи хайи чӀал заз фу-яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз, гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай, дидед ягъай гьар аваз, рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс, ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бапӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я, ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я, чӀалан къадир авачирди хва туш чи. ЧӀалан дамах тушни мегер Саид чи, муьтӀуьгъ тахьай пехъи хандин турариз? Лезги хва я, лезги чилел хайи чи, дурум гайи инсафсуз тир тӀурфандиз. Эминани вичин гуьзел рангарал безетмишнай чи чӀал гуьрчег гебе хьиз. Лезгидин сес хкаж хьанай рагарал, къагьриман хва Шарвилидин неве хьиз. Сулейманни билбил хьана Куьредин, машгьур хьанай 20 асирдин Гомер яз. Лезги хци гьар са пипӀе уьлкведин тариф тунай халкьни ватан вине кьаз. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я, дегишдач за везин, гьич са гьарф, лишан. Зи лезги чӀал Шалбуз дагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Куь виридан чан сагъ хьуй, чи чӀал хуьх. Гила чаз чи Эминхуьруьн юкьван школадин аялри дидед чӀалал шиирар кӀелда. Зи лезги чӀал. Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я. Ша, агат куьн адан къулав, ам са рагъ хьиз чими я. Адахъ ахьтин нурар ава, къуркъушум, рагъ цӀурурдай, гафар хци турар ава, шумуд тарих чӀагурдай. Жегьилдин гаф гуьнедай къвез, къузадай тӀуз хъфида. Лезги чӀалан бинедай квез эверда чин экуьда. Лезги чӀал, дидед чӀал, вун дидени, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарихдиз, гележегдик зи чанни багъишда за мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус-гъейрат девлетдихъни къачуз туш. Зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ авай кьван, лезги чӀал. Диде, гьуьрмет, берекат я лезги чӀал, мектебда чаз гайи тарсар ибур тир. Диде хьиз заз кӀанзавайди лезги чӀал. Къаст эцигна чирда лугьуз адан сир. Кьибле, кефер пад амай кьван, Лезгистандин ад амай кьван, кьилел Аллагь сад амай кьван, зулни гатфар, гад амай кьван, чи земземрин яд амай кьван, амукьда зи лезги халкь. Каспдин чӀехи гьуьл амай кьван, лезгинкадин кьуьл амай кьван, дуьз кьатӀидай кьил амай кьван, бедендихъ кьве гъил амай кьван, амукьда зи лезги халкь. Цавун аршда рагъ амай кьван, Шагьни Шалбуз дагъ амай кьван, чахъ чи ник, сал, багъ амай кьван, Шарвилияр чахъ амай кьван, амукьда зи лезги халкь. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез ви вацӀук акатда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я, куркурдивди авахьда. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, турни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я Алпан вилин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив. Ваз тай авач сеф манидал лугьуниз, вун зи халкьдин агь, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи лезги чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан, цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Ашкара туш, гьинватӀа ви бине я, гьи чӀавуз вун акъатнатӀа майдандиз. Дидедин чӀал, дерин я ви дегьне я, вун себеб яз элкъвена зун инсандиз. На мез гана, зун сифте яз рахана, мумкин хьана гьиссерин гьуьл ачухдай, дустариз заз кьезил гафар жагъана, душманризни заланбур ви сандухдай. Ви сесерай гагь ван жеда вацӀарин, авахьзавай дагъдин кьакьан рагарай, гагь шагьвардал кушкушзавай вацӀарин, къукърумрин цаварай. Вакай яракь хьанай Кьуьчхуьр Саидаз, хаин хандин хура хел хьиз акӀурдай, Эминазни шиир хьанай кӀанидаз, рикӀин гьиссер чарчел хьиз ракъурдай. Сулейманаз на илгьамни зур ганай, миллионар гьейранарна къучагъди, Кремлдал пайдахди хьиз нур ганай, агъзур пине авай адан валчагъди. Зи лезги халкь пак дагъларин азад кьегьал лекьер я, дуьньядин къадим тарихдин гьич агал тежер вилер я. Зи лезги халкь пак вацӀарин къати лепейрин стӀалар я, дуьньяда авай халкьарин тарихдин лап игитар я. Зи лезги халкь пак багъларин ширин сес авай билбил я, зегьмет чӀугваз лежберин даим къизил кьвегъил я. Зи лезги халкь Дагъустандин экв гузвай са чирагъ я, зи лезги халкь гьар девирдин гьамиша экуь сарагъ я. Зи чӀал, зи чӀал, вун зи мез, луькӀуьн я, дамах я, зи диб я вун, эдеб, руьгьдин булах я, зи тур я вун, зи къалхан, зи нефес я, зи гъалибвал, зи кӀанивал, гьевес я. Асиррихъни рахадай мерд чӀал я зи, ви къенин югъ им эх тежер тӀал я зи, ви гьар са гаф бубайрилай цӀир я заз, ви пакад югъ кьил такъатдай сир я заз. Яраб, яраб, зи халкь, зи чӀал рекьида, чи несилрин мецерал вуч рекьида, биши ванциз элкъведа чи мецикай, тарих чиди хкудайвал чиликай. Ваъ, ваъ, зи чӀал, вун рекьидач, халкь амай кьван, чи дидейрин лайлайрин сесер кумай кьван. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз зар алай, чӀал гадармир виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз шеди куьн. Вун зи рикӀ я, зи чан я, вун зи рахун, зи ван я, вун зи рикӀиз масан я, чандиз багьа лезги чӀал. Зун са гъвечӀи аял тир, дидеди чирдайла чӀал. Вун датӀана герек я, къачузвай гьар са камунал, зун цавара са лекь хьиз ашукь я чи чилерал, вун цава са гъед хьиз экв жезва вилера. Погода аквазмани ваз? Шумуд югъ тир проливной мафар аквазвай, гилани туманди вил гана экв гузвач. Надоел хьана хьи, заз жуван участокда цуьквер пересадка ийиз кӀанзавайди я. Разве можно? Шекел акатмир ман вак. Вун вучиз икӀ рахазва? ГьикӀ рахазва кьван? Ата-пата, ам вуч лагьай гаф я, я стха, вун са чӀалал рахаз жечни? Я бахир хьайиди, гила михьи чӀал амани, вири икӀ рахазвачни? Ваъ, вуна хьиз хайи чӀал кукӀвариз акунач заз. Зун урус чӀалан муаллим я эхир. ЯтӀа, инглис чӀалан муаллим инглис, француз чӀалан француз, азербайжан чӀалан азербайжан чӀалан гафар акадарна рахан кӀанзава ман. Чи аялриз пара чӀалар чир жен гунуг тушни? ЧӀал квахьай чӀах, вун ихьтинбур мез кьецӀ гун герек я, белки муькуьбуруз ар жеди. Мани «Зи намус, зи ихтибар». Тамамарда чи манидар Раижат Жигеровади. Зи намус, зи ихтибар, михьи я экуь цав хьиз. Зи намус, зи ихтибар, михьи я экуь цав хьиз. Хвенач хьи на икьрар, гьатна рикӀе цӀай хьиз, куьз хьанай вун вафасуз. За вал ихтибарнай, вуна зи рикӀ тӀарнай, за вал ихтибарнай, вуна зи рикӀ тӀарнай. КӀанда заз гатфар, уьмуьр бахтавар, мехъерни сувар, дустарихъ галаз гьамиша. Ганачирни бес на гаф, Хуьда зи хатур лугьуз, гана чирни бес магаф. Хуьда зи хатур лугьуз, куьз хьанач вахъ инсаф. Яна хал-намусдиз, авудна зи тӀвар агъуз. Мад вун заз тӀахкурай, зин рикӀ тӀар тахьурай. Мад вун заз тӀахкурай, зин рикӀ тӀар тахьурай. КӀанда заз гатфар, уьмуьр бахтавар, мехъерни сувар, дустарихъ галаз гьамиша. Муьгьуьббат рикӀин экв я, гьиладиз рехъ тагудай. Муьгьуьббат рикӀин экв я, гьиладиз рехъ тагудай. Вун хьтинбур тек я, рикӀ туькьуьл тарс гудай. Мад гъалатӀадач за шаксуз. Вун хьтинбур тек я, рикӀ туькьуьл тарс гудай. Мад гъалатӀадач за шаксуз. Алцуриз тадач мад, зин уьмуьр жеда шад. Алцуриз тадач мад, зин уьмуьр жеда шад. КӀанда заз гатфар, уьмуьр бахтавар, мехъерни сувар, дустарихъ галаз гьамиша. КӀанда заз гатфар, уьмуьр бахтавар, мехъерни сувар, дустарихъ галаз гьамиша. КӀанда заз гатфар, уьмуьр бахтавар, мехъерни сувар, дустарихъ галаз гьамиша. Азад рекье къекъуьн патал гуьзел юкъуз ханай а руш. Азад рекье къекъуьн патал гуьзел юкъуз ханай а руш. Шад уьмуьрдин цӀийи багъда цуьк хьиз битмиш хьанай а руш. Шад уьмуьрдин цӀийи багъда цуьк хьиз битмиш хьанай а руш. Къад машиндал устӀар я ам, парча храз гзаф тӀар ам. Сехдиз фейила гана салам, гьанал таниш хьанай а руш. Къад машиндал устӀар я ам, парча храз гзаф тӀар ам. Сехдиз фейила гана салам, гьанал таниш хьанай а руш. РикӀин хиял тухуз кьилиз, парча хра чириз вичиз. РикӀин хиял тухуз кьилиз, парча хра чириз вичиз. Школадай фабрикадиз хуьряй битмиш хьана